Êgasa ai lăm răng pla bang, čang kram bên mâo oanh kơ lan leh lan, lan kơ čang gru ngơ săm ai khua ban kâo. Msĕ snăn mĭt wa, mông anei ayŏng adei kmei mâo hrăm dei dôk sang čar Thái anăn lu tơlơi ăp jă lơr mĭt wa. Mei yăl dliê kơ tơlơi hdĭp kơ anak ƀuôn sang ta klei krŭ. Yua hiăm pă lĕ klei krŭ ară anei ta ƀuh lu ta yơh, kơ tơlơi pơñăp kơ anak ƀuôn sang lu mnuih mơ̆ng lăm čar Việt Nam. Rê pă anih čar Thái anei ta lĕ krŭ yơh lu mơh, krŭ čar Mi krŭ mơh. Anăn tơlơi krŭ hiăm pă tơlơi krŭ mĭt wa. Anăn wăt kâo ih ta pơñet. Tơlơi krŭ lĕ mrô sa, ta khăm pơgri. Tơlơi mrô dua, ta thâo khăm dơ̆ng roh. Hiăm pă tơlơi dơ̆ng. Yă mĭt wa khăm tuôn đưm dih lĕ, yă thâo ktong, leh thăng mâo thâo kđi. Anăn rơnŭk anei kơ dơ̆ng. Rơnŭk anei lĕ khăp. Rơnŭk anei lĕ dê. Dua dê. Yua anăn lĕ hŏng anei lĕ ayŏng adei ƀuôn sang, pă. Ayŏng adei kmei anei lĕ. Mei rê pơdlê anei kơ dah kơ lĕ. Rup anei lĕ čar Thái gơ̆, mei dơ̆ng mĭt wa. Mei hma ya gơ̆. Yuăn yơh, lấy đồng. Anăn mĭt wa. Anăn mă ară anei, dua čô anei, ti Dak Lak, anei ti Mkur, anei ti Phú Yên. Kâo lĕ Čreo, Jrai. Krông Pa. Krông Pa. Krông Pa. Krông Pa. Krông Pa. Phú Yên. Leh si ngă kơ ta. Mâo pô ngă ôh. Ngă, ngă. Ră yơh. Jih jang klei. Yơh. Kâo tơguôn ih, yơh mă dê. Ih tơguôn wa ñu mă Sơn, Sơn tơguôn wa ñu mă Lư. Jing bruă ôh. Jing bruă ôh. Ñu lĕ tơgŭ đei wĕ ñu lĕ. Ih, jih jang ta. Drei khăm gĭr yơh. Ngă čô ƀiă, čô ƀiă nă. Ơ lah. Sĕ dŏ drei mdơ̆ng sang. Gi drei djă. Sĕ ƀĕ hlang, sa nua hlang, gô dih sa nua hlang, djăp leh hlang. Drei mă meh lĕ anei yơh, djăp meh drei mă. Rôč kăl kơ lĕ ƀơ̆ ƀrư̆, ƀơ̆ ƀrư̆ kơ jing anăn, sĕ čĭm dôk hruh anăn, gi sa, gi sa, gi sa, rarăm kơ jing yơh. Snăn mơh klei drei krŭ anei. Drei tơguôn arăng, arăng mă ngă kơ drei, ôh. Anăn dŏ arăng ngă kơ drei. Arăng ya, čar arăng hĕ, čar arăng đăp leh ênang leh. Arăng ngă kơ drei, arăng nao djiê brei kơ drei, arăng nao mă arăng mă nao, sa, dua soh luật quốc tế, ƀuh dŏ drei lač. Lăn drei tơkur lawăn yơh. Lăn yơh. Drei nao ur tơkur. Ƀuh drei ur tơkur, lăn drei ur čing ti Dak Lak, drei ka dưi mă mơh hŏng Yuăn anei ƀuh leh hĕ. Huĭ či drei lŏ nao ur brei kơ Kur. Anăn kâo dlăng ka djŏ ôh. Ih lĕ mnuih Kur, ih ur čar Kur jŭ găl. Ih mnuih Việt Nam, ih ur čar Việt Nam, jing quyền công dân ih Việt Nam ñu găl djŏ mơh. Nao ur tơkur, anăn kơ mâo djŏ yơh. Anăn arăng yua drei, drei dlăng mơh, anôk djŏ kơ drei ngă, mâo djŏ drei lui. Msĕ anei, sĕ si drei lač kơ tơguôn pô anei, guôn pô dih, leh leh leh, mâo leh ôh yơh. Lah krŭ anăn lui, lui djai ñu leh. Lui djai. Pơ sa kâo thâo ñă anei, djŏ ayŏng adei ƀing ta. Kâo ñă bruă kơ klei arăng, arăng cứ đòi hỏi về là tự do tôn giáo. Tơdah arăng mâo tự do tôn giáo, mâo tự do nhân quyền anăn dưi mơh hĕ. Kâo thâo ñă. Tự do tôn giáo, mỗi công dân có quyền tự do tôn giáo theo và không theo một tôn giáo nào, đó là quyền của ta. Djŏ mơh. Tự do leh ta đăo leh anăn, ta đăo kkuh, dŭn ai phŭn dŭn kkuh, nao kơ kkuh mtao anăn. Ƀiădah kâo dlăng tự do đi lại anei mâo ôh. Phŭn dŭn nao Đêga, Đêga drei anăn trước năm 75 anăn tự do đi lại. Čiăng nao ƀuôn anei nao ƀuôn dih, năm huă bruă anei klei dih anăn tự do, mâo pô mbuh hră mơar, mâo pô căm cự ôh. Yơh. Truh anôk cách mạng thŭn 75 anei pia ngày 30 tháng 4 anăn truh anei si ngă. Ka tôn giáo ta ñu cấm mơh. Ka tự do đi lại cấm mơh si ngă. Phŭn dŭn nao Đêga tự do tôn giáo. Čiăng kkuh mpŭ dliê êa tŭ ta ngă pê tlâo, pê ngă tŭ pă, pă tŭ tŭ ngă pê kjuh, pê păn tŭ mơh ti mlan, djŏ mlan 7 hă, mlan 3 arăng ngă pê. Mlan 3, mlan 4. Djŏ mơh. Mlan 4. Ta čiăng ngă anak čô tŭ anăn. Ƀiădah anei hĭn knŭk kna ñu khăm, ƀu brei ôh. Ñu brei xóa bỏ hĕ, ñu lĕ anăn xóa bỏ hĕ mơh, ñu lĕ phong tục tập quán anăn. Anăn ta nao đăo. Pơ ta nao đăo anăn ñu lĕ, ta đăo anăn đăo FULRO ñu lĕ. Đăo kơ Ksor Kơk lĕ đăo anăn lật đổ chính quyền, ñu lĕ lật đổ chính quyền. Đăo drei. Đăo. Đăo mă. Djŏ leh. Cuối cùng ñu lĕ drei anăn drei lật đổ chính quyền. Ñu phá hoại chính sách Đêga drei nao tăm đĭ đĭ tăm lĕ tô tem ak. Djŏ mă. Anăn ñu lĕ drei, kơ ngă kơ ñu lĕ drei. Anăn ƀuh anei hĭn. Tự do tôn giáo kơ mơ̆ng mơ̆n hĭn. Tức là kơ mpŭ kơ drei, kơ mpŭ kơ drei. Lĕ tự do dih lĕ sĭt phŭn dô amĭ ama drei mơ̆ng mơ̆. Amĭ ama anak Đêga phŭn dô dŭn ai drei nao hdĭp kơ klei ngă hmam dih. Djŏ mă. Lăn ƀĕ kan reng nao hlŏm năng tăm ƀĕ. Anei hĭn mơ̆ng mơ̆ săn tơdah êa klei ôh. Năng klei anei jing jŏng drei mơ̆ng čang mơh lăng. Arăng đòi hỏi anei tự do tôn giáo, kâo mĭn tơdah sa tự do tôn giáo mơ̆ djăp ôh, phải tự do nhân quyền. Tự do đi lại, tự do lập hội, ñu pia, tự do báo chí, ngôn luận, vân vân. Dŏ anei lĕ, tui si kâo ksiêm kâo ƀuh hŏ, kâo lač leh kơ nui ba ñu. Mrô sa sĕ êlâo anăn năng klei dŏ đưm dê ƀơ̆ng êmô kbao ah. Anăn yơh. Mlan 3, mlan 4. Snăn klei ƀơ̆ng êmô kbao anăn lĕ jing lĕ, tŭ kơ nui ai đưm dê ñu mâo yơh. Klei ƀơ̆ng êmô kbao lĕ mjŏ ƀơ̆ng plă, ƀơ̆ng plă ôh hŏ. Sang pô anăn ñu khá giả. Êmô ñu lĕ tui si kâo ƀuh yang ama kâo. Ai sa drei knô êlâo, tal êlâo ñu nghi ngờ leh. Lŏ tal dua knô, tal tlâo knô mơh. Mâo yơh dŏ phung mdrŏng sah nao wa ñu. Phung tuh êa, kŏ êa, pin êa, ala ƀuôn nă, phung mdrŏng mơh hŏ. Ñu mâo dê sĭt sang dlông, ñu mâo kbao, mâo êmô mơai anăn tăm. Ñu nao lač yơh arăng brei ih ƀơ̆ng anăn tăm ñu. Ih mâo ƀơ̆ng lĕ ih mâo ruă duam mâo dŏ ih djiê, ñu lač thẳng snăn yơh. Ih dlăng sa drei ñu mâo lač ôh ñu lač, ñu brei ih ngă yang. Tơdah ih mâo ƀơ̆ng ôh êmô lĕ. Ƀuôn sang ñu lač ih snei. Ih mâo brei arăng ƀơ̆ng sa ih lač nao wa ñu. Ih iêu ƀuôn ƀơ̆ng. Lĕ iêu rô hua ih sai. Ih mâo thương tiếc ôh ñu pia. Arăng lač ih sa boh. Đơ ih anei lĕ. Nŭ čoh ih dŏ ai mang ih kăn jhŏng ƀơ̆ng leh mơh. Ih mâo huông jih arăng mưč ih, ih ƀuh yơh. Ih mâo knô ih mâo leh. Anăn ih khăm ngă yơh. Arăng yap ih mdrŏng. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu. Một phần mơh kâo sa guôn phần. Kâo lĕ jih. Sa. Dua lĕ. Bi dŏ ih lač. Hă? Wĭt leh. Bruă dŏ. Msĕ si tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo. Si ngă ñu. Bruă anăn lĕ, tức là tơdah drei lač lĕ ñu pia Đêga drei yăl dliê lĕ wĭt tơl krô kơ kra. Ih khăm mă akâo kơ knŭk kna cộng sản Việt Nam. Dơ̆ng sang Aê Diê lŏ. Tơdah ih nao wăt chính trị ñu ngă tăm ih, ñu mnah blah tăm ih. Ih akâo knŏng sang Aê Diê đuč đač tăm ih. Leh ñu brei sang Aê Diê ih mkŏ mjing tui si ih čiăng leh ñu gă. Leh ñu gă bắt đầu Liên Hiệp Quốc nao dlăng. Arăng srăng tung khan bĭt, snăn ih srăng mâo klei dưi yơh, arăng dôk găp ƀĭt ră. Anei kâo hưn ôh anei. Bơ ih lač ih čiăng đĭ tăm lăn čar ih pô, anăn ih pô, Yuăn ñu đŭng đŏ tăm ñu mnah blah tăm ih mâo dưi ôh. Ih ƀuh yơh, kâo lač klei anei. Tơdah kâo nao stat sơ, kâo djiê tơ kâo mblang anei. Ƀiădah kâo lĕ loại ra lah. Kâo lač ih sa anei tơlơi kơ pơnăm sa anei. Djŏ, dŭm anei. Čiăng. Msĕ si lač kơ klei kơ anak Đêga drei hŏ, năm pê prŏ hă thŭn pê thŭn mlan anăn. Một phần là gia đình sa khai ja. Hai là phong tục tập quán drei snăn yơh. Anak Đêga drei. Pê pŭ ngă, pê pŭ nŏ čuh. Yơh tui Yuăn trô sang. Mơdah ngă ayun, nĭ, anak čô. Ayơ mă, đa lĕ pê tlâo ngă pă duh anăn, đa pê kjuh pê păn anăn, anak Đêga drei ngă tăm dê, ngă tăm dê, păn mâo. Ƀiădah lĕ anăn klei kơ tự do tôn giáo hŏng tự do nhân quyền anei, kơ mĭn tơdah tự do tôn giáo anăn, ñu mâo tự do. Ñu brei leh, brei leh tự do, mâo tự do. Ñu brei, tức là ih, dê lĕ ih arăng ngă lăm nik lĕ arăng đoh kơ bŭt čar gŭm năm bĭt lah, em. Arăng đoh Liên Hiệp Quốc nao. Mâo brei. Si ngă anei hĭn ñu pia tự do tôn giáo, sa si ñu pia anăn Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, miền Nam. Bất cứ ñu pia anăn sinh hoạt trong hội thánh. Bất cứ bruă găt, bruă ñu pia anăn từ về ñu pia anăn, Giáng sinh, Phục sinh hĭn ñu mâo ƀiădah anăn. Leh anăn Thượng Hội anei, Thân Thiện anei, ñu pia anăn pă mta anăn. Yăm năng ta mơdah đi nao hriăm klei đăo anei. Ñu pia anăn mơdah đi nao truyền đạo anei, mơdah anăn các mặt bởi hội thánh anăn phải thông qua, ñu pia anăn, knŭk kna cộng sản Việt Nam msĕ si ñu mâo leh, msĕ si ƀơ huyện, mơdah anăn Phú Yên, mơdah các bất cứ huyện nào, ƀơ tỉnh nào ñu mâo ban tôn giáo. Phung ban tôn giáo anei nă, phung ñu đăo Aê Diê ôh, phung anei msĕ phung Pharisi. Ñu hriăm klei bhiăn đuč, ñu mâo đăo ôh. Ñu đăo tui. Ƀăng thơ amĭ ama ñu dŭn ai ñu sang đuôn anăn. Ñu mă. Ñu đăo tơ anăn. Ƀiădah ñu giáo dục ta lăn anei. Ñu pia anăn ƀu djŏ ôh kơ hdră. Anăn snăn čih čiăng tăm brei tự do mâo tự do. Ñu mă. Ê lĕ mâo tự do. Sẽ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, miền Nam, tức là tự do sinh hoạt. Việt Nam công nhận ñu pia mâo, ñu mâo si ñu ƀuh mâo khuôn khổ hĕ mâo dŏ anăn ñu pia anăn pháp lý hĕ. Leh anăn čiăng nao leh anei lăn dih, phải sự cho phép ñu, mơ̆ng cho phép ñu. Ban tôn giáo brei. Ban tôn giáo lĕ phung knŭk kna anăn. Ñu hoàn toàn, ñu pia anăn với người, ñu pia anăn người, msĕ si klei phung đăo, mnuih phung đăo, msĕ si mnuih mơ̆ng yang, mnuih mơ̆ng yang anăn. Dua anăn khác biệt, khác nhau Yuăn lĕ. Si thăm thâu tự do lĕ. Anăn čiăng đòi tự do tôn giáo anăn ƀu mâo ôh, kơ tlang mâo dưi ôh. Mâo dưi ôh, drei ƀuh snei lah. Mungkin ñu brei drei anăn. Luôn luôn ñu lač lĕ kơ drei lĕ. Sẽ dŏ drei khăng lač lah wa ñu. Phản động chính trị, ih lăn anăn tăm ñu nao. Anăn ñu gơ̆ drei. Ñu lač lợi dụng tự do, tín ngưỡng, tôn giáo, sắc tộc, nhân quyền. Đôi là tôn giáo. Anăn tăm ih. Tơdah ih ksiêm ih dih lĕ. Pô dŏ êlan ih blŭ bĕ. Sa ih lač anăn, ih thâo mă, ih mă knŏng klei đăo, si ih thâo mâo lăn čar djŏ leh. Bi tơdah ih mă wăt lăn čar mă wăt klei đăo, ñu jep tăm ya, ñu mnah blah tăm ya, ñu lač leh ya. Ƀuh ya, ih mthâo blŭ đĭ hŏng ñu anăn, anei knŏng đăo đuč tăm ya mă anei. Leh đăo anăn krĭp mâo lăn ngă sang Aê Diê. Leh ngă sang Aê Diê krĭp tăm ñu ngă jhat Liên Hiệp Quốc nao dôk. Phao khan tăm ya nao. Ih ƀuh ya, anăn kâo lač klei anăn. Tơ kâo tơ ih ƀuh đăo tranh, tơ kâo mdê kâo tơ kâo ƀuh tơ. Yua mdê. Kơ mdê, ih mơ̆ kơ leh. Dah snăn ih nao Fro, djă phao. Ƀu djŏ Fro leh. Tăm ya. Ƀu djŏ Fro leh. Snăn ngă ñu bĕ ñu ti. Mâo, anei găn Fro đăo, ih lĕ Fro kâo. Kâo. Fro ñu kâo hŏ. Rnuk tơ anei ih thâo mă Yuăn lợi dụng. Neo tôn giáo, nhân tôn giáo mă ñu. Nhân quyền, nhân quyền mă ñu lah, ñu lah. Ih thâo mă nhân quyền. Ih ñu lĕ tăng, ñu tăng, ñu lĕ tăng anei. Ñu lĕ Liên Hợp Quốc anei. Ñu lĕ ƀĭng quốc tế, lĕ Mi anei. Không được, không được ñu can thiệp chuyện nội bộ của nhau, ih ƀuh ya. Sa lĕ ñu pnah hŏ. Leh dŏng ñu lĕ ƀu mâo nước anei xâm phạm nước kia ti ôh. Dua. Pô ñu ƀuh lŏ, yă đưm đă rah hlâo dih ñu pơtai mă mơ̆ng ta, ta ƀuh anăn ñu mdêč kơ bruă ta anei lah mă mthŭn tu pô sa ya dah ƀuh. Kơ thương mại về cái phak ôi thăm à. Ñu kéo dài thời gian anei ya, tự do tín ngưỡng tự do anei ya, mâo anăn nao leh ñu ti. Ih ƀuh sang jơnum kah tỉnh huyện Gia Lai, tỉnh Gia Lai hŏng anei lĕ. Ƀuh ti hŏng anei đưm kah mâo sang jơnum, anei mâo sang nô jơnum ya. Ñu kơ brei tôn giáo kơ dih, Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ, ñu brei mơh. Săm brei hiam pă, dưới chỉ đạo kơ ñu. Tơdah ñu brei. Hlâo ti anăn, knŏng riêng kơ Việt Nam lĕ lĕ. Công giáo kơ. Ñu anăn mă lah, ƀu brei ôh. Công giáo lah, phak lah, kơ krĭng mơi ƀuôn Sông Hang. Tây Tơ Thơn anei, Mara Bi anei. Ƀing mă sĭ anei anei. Mă Thơ̆ng anei anei, ƀing kơ đăo hlâo lĕ. Leh phak iâu anei pơsă đăo, ñu iâu đăo kơ Prăng ñu lĕ. Đăo Prăng. Đăo Prăng, đăo Công giáo, đăo kơ Prăng, ƀĭng khŏp, đăo Prăng ñu lĕ. Đăo Prăng. Phak ya, phak mkra anei čoh sang sa ya. Leh tơ̆ng truh 2001 kơ rŭng mơ̆ng bruă anăn dŏng. Ƀu brei ôh, đăo Tin Lành lah. Tơ năm rŭng ñu brei hĕ đăo Tin Lành anăn. Kơ anei mơ̆ng tương lai mơ̆ng anei pnăp Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ có thể ñu brei. Săm ñu dưới quyền chỉ đạo kơ ñu. Yua anăn ană ƀuôn sang, ană plei pla ta hŏng anei lĕ. Tui hŏng ñu ih hrăm têč tơt anăn. Ih ƀuh mă tam hiăp, ih mă pơñen mă tam hiăp. Kơ rue trôk kơ tam. Ñu ƀu djŏ ôh ñu lĕ Tây Nguyên knŏng klei đăo đuč, ƀu djŏ đĭ čar ôh ñu lĕ, ƀuh ya. Ƀu djŏ ñu pơthâo ñu thâo, ñu kiăng mui mui abih kéo dài thời gian. Eo kơ eo čŭ kăm sĕ gơ̆. Ƀăng kuih ơi. Săm ta ngă hiam pă pô phat kđi Mi dôk lăng ñu, skoi anei Mi. Liên Hợp Quốc dôk lăng anei. Kâo neo tôn giáo mơh. Ih neo tôn giáo, sa tôn giáo ih. Mi čă kâo brei tôn giáo krăp. Mơ̆ng kâo brei tôn giáo, tôn giáo ih lăn čar ƀai khăm tui tui gưt lăn čar ih khua ih pĕ wê lăng ih, ih ƀu dưi ngă rơkiao anăn. Mi lĕ krăp brei tôn giáo mâo leh. Pơ ih kiăng tơ trĭ ly khai lĕ. Ih ƀu rơkâo ôh leh anăn, dah ih rơkâo mơ̆ng blung ră thâo. Pô mô tô sa čô ih anăn, kâo kiăng ñŭm ia blang anăn, ih mă ia msăm kâo ơm. Ñŭm hara lah, pô phat kđi ñu thâo sa đĕč ñu dih, mô tô ñu dih. Anăn ta hŏng anei rơkâo tơ trĭ ly khai ta pô anei. Tơ trĭ. Ñu lah dôk hŏng ta tơ mơ̆n, ta dôk hŏng ñu ta ƀu mâo kah mnuih ôh. Săm ñu lĕ khăm tui lŏ kŭ tlei phiăn ta. Ta neo sang ñu lĕ ta khăm tui tlei phiăn sang ñu. Ñu bê ñăm trong ta ƀơ̆ng ñăm trong. Ñu rê ptak tkai mơh. Ta kăn ñik. Ñu neo ptak tak, ñu kăn ñik ta. Anăn ta yua xã hội công bằng anăn. Văn minh anăn. Pơ sa, pơ djŏ anei lĕ, pơ sa kơ čang ña ƀiă, ih lĕ anăn, si ngă. Brei mdih kơ mơ̆ arăng čang ña, ih lĕ anăn, anak Đêga mâo lăn čar mơh hĕ. Tăm brei, ñu ƀuh, nước Mỹ. Anăn ñu lĕ anei. Ñu ruê, ñu ruê anei. Ñu hiam pă anăn, ƀing ih, đuaĭ pơ Thái anei lĕ. Nguyên nhân lý do hiam pă, ñu ta mŭk blung klei đăo. Ñu thâo klei đăo mă mơ̆ng thŭn 2001. Mâo klei đăo lu. Ñu lĕ ta mĭn lah đang đàn áp lu anăn lĕ ta mĭn lăng arăng đuĕ lui bih. Klei đăo anăn ñu lĕ. Yua hiam pă mnuih Tây Nguyên lĕ mă thŭn 2001 ih lu klei đăo. Hlâo dih ƀuh mâo kơ anăn ôh. Pơ ih thŭn kơ ih đăo ñu ta. Anăn kâo lĕ kâo đăo thŭn 2001. Pơ mơ̆ng hlâo anăn jih ih đăo. Truh thŭn 2001 mơ̆n đăo. Kâo lĕ kâo đăo yua kâo ƀuh lăn ala abih. Kâo ka thâo krăn đăo ôh, kâo lĕ. Tơ kâo neo kơ ur kâo, tơ kâo mŭt lĕ đăo anăn kâo thâo krăn Aê Diê mâo sĭt. Hlâo dih kâo thâo krăn, kâo neo lĕ đăo đuč kâo neo lăn čar đuč lah. Kâo lĕ kâo ƀuh lăn ala ta čŏk pih mă pdê kâo. Yă amĭ ama kâo anăn rah mă pih mơh. Anăn kâo neo ur kâo. Kâo ƀu djŏ neo ur kâo klei đăo ôh. Kâo thăng ƀơi anăp nhân tăm anăn. Pô hiam pă lĕ ih kiăng anăn lăn ala ih mâo, lăn ala tŭm čŏk hĕ rah mă lăn ala ih mñan anăn. Anei kâo lĕ anei. Kâo lĕ ñu mơi pơhiăp anei lĕ, Yuăn ia ƀuh mâo, ta lĕ pơhiăp, ta lĕ ƀuh mâo phân biệt. Anăn, ta lĕ kỳ thị bất cứ mnuih ƀai ôh kâo lĕ. Săm anei ta lĕ mất lòng trước được lòng sau kâo lĕ kơ ñu. Kâo đòi riêng bản thân kâo pô, người khác kâo không biết. Riêng bản thân kâo pô, kâo đòi năm tỉnh Tây Nguyên. Sĭt ngă ih đòi năm tỉnh Tây Nguyên, ih jing đòi thành lập nó đất nước Đêga, đúng rồi. Đêga, Đêga, Tây Trị. Ñu anăn, anăn mâo chính xác mơ̆n anăn hă? Mâo mơ̆n. Kâo lĕ chắc chắn mâo. Yua ƀai ih mâo uy tín ih thâo anăn ñu lĕ chính xác anăn lĕ. Kâo yua kâo thâo anăn, kâo lĕ về cuộc sống con người, về ñu anăn quy luật kâo lĕ, kâo săng khó chịu, không có ai kâo lĕ anăn sống mãi. Cũng không có ai, kâo lĕ, khỏe mãi, kâo lĕ kơ ñu. Đó là quy luật, kâo lĕ kơ ñu. Đối với Đảng Cộng sản, người dân Tây Nguyên hiện tại bây giờ năm tỉnh Tây Nguyên đấy, mất lòng tin với Đảng hết rồi, kâo lĕ kơ ñu. Teh ñu hiăp tah. Ñu ba ôi tơ ñu kơ ñu. Tơ hlue kâo pơmĭn nŏ ih lĕ anăn. Sĭt ñu kơ ñu lăn anak Đêga drei mâo sĭt mơh hă? Kâo mĭn mâo sĭt yơh mâo mă năm vùng Tây Nguyên. Tơdah mâo sĭt làm sao mă ñu mâo năm vùng Tây Nguyên. Năm vùng Tây Nguyên anei, theo tiểu sử arăng pia trước năm 75 lăn anak Đêga tê. Mơ̆ng Quảng Trị, Quảng Bình dih, truh năm bi mơ̆ng lăn pia anăn Bình Dương, Đồng Nai anei khu vực anak Đêga tê, drei ñu mâo, drei dŭm, mâo 53 dân tộc thiểu số. Ñu mâo dân tộc, ñu thuộc thành 54 dân tộc. Của Triệu Duẩn. Lĕ arăng ñu yap, ñu xâm lược anak Đêga anăn thŭn năm 75, tức là ngày 30 tháng 4 ñu tuyên bố, tức là ñu thành công ñu lĕ. Sĭt lĕ mâo lăn ôh. Yua anak Đêga ta ka phŭn dô năm, mâo khua đê, mâo khua ƀiădah mâo mtao. Ƀuôn anei ƀuôn dih mâo mtao. Yơh mơh. Ƀiădah mtao anak Đêga drei klei mdrŏng sah, yua klei mtao anak Đêga drei ngă hrŏ, ngă thŏng, ngă kgă čiăng nao blah wang arăng ôh. Mtao angĭn hjan ta tê, đưm rnuk anei đưm mơh, tê mtao. Mtao. Yơh. Mtao angĭn, mtao hjan. Mtao anăn klei mdrŏng sah. Klei mâo ngă blah wang ôh, klei ngă mâo ngă ju kbăk ôh. Anăn mtao tê ta, mbuo. Anak Đêga tê mâo, mbuo, anak Đêga lah, mâo mtao lah, ngă hlŭn lah. Anăn mơ̆ng kbiă hrei mơ̆ng knŭk kna Cộng sản Việt Nam blah ngă anăn blah wang anak Đêga drei mtrah čah ria anăn lĕ. Đa lĕ djiê lĕ yŭ, đa djiê lĕ ngŏ, đa dôk hdĭp. Truh kơ anei hĭn sĕ či ñu lĕ anăn tuyên bố ngày 30 tháng 4 anăn lăn Đêga ñu lăn Việt Nam ñu, lăn Cộng sản ñu anăn. Ƀu djŏ ôh. Ƀu mă. Anăn êlâo tơ anăn amĭ ama kâo lĕ lăm anei, êlâo lăn amĭ ama ta či pula ngă hma pla mŭn tar. Nao tăm lĭ dih tăm lĕ tuh tăm ak. Nao lăn anei lăn dih mâo mâo kuak kun ôh, mâo mâo kăm khă ôh. Truh ñu anei ñu kăm khă, ñu jing pia mất tự do đi lại lĕ anăn. Yơh mơh. Leh anăn klei kơ tự do tôn giáo anak Đêga tê mâo mâo lĕ kăm ôh. Đăo ngă pê tlâo ngă pă duh, ngă yang čĕ yang êa mham dê, lăn tlâo plĕ, lăn tlâo lăn pă ngă pê, pê ma pê năm, pê kjuh yơh. Pŭ klei anei klei dih. Tự do tôn giáo čang kôh pô anăn, mâo pô kăm ôh. Anei hĭn sĭt ngă. Ñu kăm drei. Ñu lĕ đăo ñu lĕ đăo FULRO, đối lập tôn giáo ñu lĕ. Yơh mơh. Đăo kơ pô anei, đăo kơ pô dih. Sĭt ngă ñu lĕ. Ƀuh ñu čih tơ anei. Ñu čih tơ anei, anăn čih anei. Chương trình dành cho người đồng bào ñu lĕ, dân tộc anei, ñu čih tơ anei đàng hoàng. Ñu čih tơ anei. Kế hoạch phát triển năm 2006 đến năm 2020. Chương trình dành cho đồng bào ñu lĕ. Leh anăn miền núi. Nâng cao đời sống. Nâng cao đời sống anăn ñu čih thứ nhất, theo sự công bố của Đảng, Nhà nước Cộng sản Việt Nam. Để Cộng sản Việt Nam ñu lĕ sẽ đào tạo 21.811 mục sư. Ñu anăn lĕ anăn. Ƀiădah tơ anei ñu čih tơ anei, tơ anei lĕ anăn čih tơ anei. Ñu čih anei. Đi anei, nhằm đi cứu giúp các tỉnh, huyện và xã thuộc đồng bào dân tộc sinh sống. Sẽ đi. Ñu čih tơ anei. Truyền giảng đạo cho đến khi họ nhận lấy đức tin. Djŏ leh anăn, ƀiădah lĕ bắt buộc, ƀuh mơh từ bắt buộc anei. Đồng bào, ñu lĕ anei, dân tộc phải đạo Tin Lành theo đường lối cơ cấu dưới sự lãnh đạo của Đảng, ñu lĕ anăn. Leh tơ anei ti gŭ anei čih tơ anei lĕ. Ñu lĕ quản lý của Đảng, quản lý của nhà nước, giáo dân làm chủ, ý nghĩa là trước hết phải thờ phượng Đảng. Ñu lĕ thờ phượng anei, phượng Đảng theo sự chỉ đạo của nhà nước, không được đặt Chúa trên hết, ƀuh ñu čih. Vô lý, Yuăn pia yơh mơh. Không được đặt Chúa lên trên hết. Drei đăo ñu ih kơ ñu lĕ anei, tại sao trước tăn lĕ sau tăn ƀuh đăo lĕ năm 2000 lĕ đăo, 2001 lĕ đăo. Ƀiădah theo arăng lĕ anăn năm 1911 lĕ arăng bình truyền giáo ih hrei ƀơ Việt Nam anei. Phung knŭk kna cộng sản ñu djiê kơ. Hiện tại vùng Tây Nguyên, vùng sâu, vùng xa drei. Yơh mơh. Phung Mi Prăng, phung tŭk năm 75 hrei čang tuôm jing anak Đêga drei, ƀiădah ñu msur anak Đêga drei thâo Yuăn ƀiă ƀiă anăn. Hrei leh blah, leh Mi Prăng, leh wang mă ta, hrei mă lăn ala ta, plư lăn ala ta, ñu blah ƀiă ƀiă jih. Jih hĕ, djŏ ñu mă plư lăn ala ta. Sĭt tơ mâo klei đăo. Năng klei đăo anei ñu Yuăn pia kuă bĕ tlei, tơl năm 2000 đuč anak Đêga ta thâo. Anak Đêga đăo ai tiê ƀuh hĕ. Đăo anăn čang mâo klei một čô pia Yuăn pia để một có lối, một lối thoát. Ñu lĕ, để si Khua Yang Yêsu či ngă. Khua Yang Yêsu lĕ ñu hrei bi mtlaih. Phung kơ tơm juă yơh mơh. Anăn drei đăo čiăng tlaih kơ tăm juă, kăm tiŏ juă anăn hlei pô knŭk kna cộng sản Việt Nam tăm juă kơ Đêga drei. Đăm ăn lŏ. Anăn drei đăo, drei đăo ai dien tăm mtlaih, anăn troh ren mâo ur điêu anăn, 2001. Hruê 2, lơ 2 mlan 2 thŭn 2001 anăn ur điêu kơ klei Yuăn pia ôn hòa. Čiăng mâo klei tăp mđơr pia công lý. Ñu lač drei čiăng ngă muốn lật đổ chính quyền ñu lač ƀuh bơ tloh. Ñu plăk lŏ lĕ muốn lật đổ chính quyền. Sĭt lật đổ chính quyền anăn, čiăng ngă drei nơ Hà Nội ñu dê hă. Ñu hrei pô lăn drei. Yuăn pia anăn ñu pô anăn ƀu djŏ ôh. Yuăn anak đei ta mâo khua mua ôh, yuăn anak đei ta mâo mâo pô krăng bơmi ta ôh. Bơmi dăng đei Đêga ta blah mâo mâo jing sa ôh anăn, dŏ anăn kâo čiăng lač anăn. Yơh mă, tơ đăo bơmi drei jing sa mơh. Leh anăn ƀâo čŏn, anăn tơ mă anăn, tổng thống lâm thời mơh, Grip. Trưởng phó thư ký, thư ký các ban ngành Grip. Anak đei drei tŭ ñu lah, ñu lač drei FULRO, FULRO năm 1992 đã hủy leh anăn, mdei leh. Ñu lač dơ̆ng anăn FULRO ƀuh mă, klei FULRO anăn. Drei có quyền drei bác bỏ klei ñu hiăp. Drei có quyền drei kiện ñu. Ñu lač drei FULRO. Ñu pă ta hwal ta leh, ñu lač ta FULRO, lač ta Đêga, ta anak Đêga. Djŏ pia hwal ôh, ñu khép tội ta. Khép tội ta, ñu pă ta hwal ñu, anăn kơ mâo ngă tội, čăm ta. Yơh ñu lač mơh. Đăm mơ̆ mă lư, đăm mơ̆ mă ju, anăn ñu lač. Ơ lah. Tơdah mơ̆ mă ta mă lăn ñu dê. Ơ lah.